Autres còps, al Buène, i anavan en pelerinatge, duèi tanben, mès autres còps aquò èra una granda manifestacion que i anavan, tot lo país montava al Buène a pè. Fasián de quilomètres a pè per anar sovent quèrre lo sorelh, perque quand fasiá sec, anavan cercar l'aiga al pont de Grand Fuèlh, aquò fasiá una autra corsa aquí, aquò èra encara pus luènh. E quand l'annada èra tròp umida, que ploviá tot lo temps, que podián pas intrar lo fen o lo blat, anavan en pelerinatge al Buène, tot lo país. E en montent, bien sûr, a pè, lo curat en tèsta, cantavan la litania dels sents. E n'i aviá de sents, encara mai que duèi, perque n'i a un tropèl que son mòrts ara. E alara, a fòrça de cantar totas las mèmas litanias, las reprenián, parce que pendent d'oras que montavan, las avián dichas 10 còps o 20 còps. Permí los pus fervents catolics que i aviá, n'i aviá que improvisavan un mocin, en fur e a mesura que passavan davant tal o tal vilatge. E aquò donava, entre autres, quauques sents que vos pòde cantar rapidament, se volètz. Giga-longa de Regís, ora pro nobis. Grata-papièr de la Trava, ora pro nobis. Ai oblidat de vos dire que n'i aviá un qu'entonava la litania, lo sent, e tota la fola apièi tornava a reprene ora pro nobis. Ai oblidat de vos dire, aquò èra fondamental, aquò. Perque se remplaçavan per dire la litania. Lo curat començava, e pièi a torn de ròtle totes los cantaires del país ne disián una cadun. Aquò èra programat coma aquò. Donc i aviá Grata-papièr de la Trava, e pièissa i aviá Pissa-guèrlhe de Cantamèrle, ora pro nobis. Borra-sec de Selzet, ora pro nobis. E n'i aviá bravament mai, tanben las ai emblidadas. Las ai pas pus cantadas dempièi un brave temps.